ए राहुलिया, न्याव रे छोरा न्याव, ले रोटो खाई ले, रोटो वणी गयो। नी खाई रो मु तो, नी खाऊं मु तो रोटो। का नी खाई रो रोटो? का रे? मारे पुरानी जर्सी फाटी गई, जां तक मु नवी जर्सी नी देवाड़ो का, वां तक रोटो नी खाऊं मु। हाँ, भले कई भी वेई जाओ, नवी जर्सी देवाड़ो मो तो। हे देवाड़ी दांगा, ढबे के नी ढबे, तापा कीधो मु, अबे रोटो तो खाई ले, देवाड़ दांगा। कई देवाड़ दांगा? पोर भी क्यो तो मने कि मारे फाटी गई, दूसरी देवाड़ो, तो पोर भी नी देवाड़ी, ने एस तो नसंग फाटी गई, ठंड नी ढबी री वण में ने, अबे देवाड़ो मो के। हे देवाड़ी दांगा रे, के पया मो देखे के नी देखे, के पया है कोनी, देवाड़ दांगा के। कई री मु, पेला रोटो खाई ले, पसे काले देवाड़ दांगा थां। नी, पेला जर्सी देवाड़ो मो तो, वंती पेला नी खाऊं मु रोटी। ए, अशा नोरा नी वे मारती, खाणो वे तो खा, ने था नाम की टेगड़ा लग दूं मु। हाँ, लग दे न तो। हाँ यार, लग दे। मु यां घर में बैठी बैठी रोटा खाई री है। बाने ये दारी वाला मारूंवा, अशो जुड़ूंवा जो याद रखेगा। तो कई लुआन मु थारे को बीरो। हाँ यार, ने पेला मु जर्सी देवाड़ो, माँ पाई की दे पेला। का घर में आज ऐसी हाका हूक का वी री है, हैं? आवाज घर बाने वां मंदिर के वां हुणी री ठेठ। कई यो, हाका का करी रियो का छोरा तू? हाका नी करां जदी के गया, मु जर्सी फाटी गई, पोर भी कयो तो थाने के देवाड़ दो, देवाड़ी कोनी, ने एस भी आधी ठंड निरी गी, फाटी जवन में ठंड वाजे, दूसरी नवी देवाड़ो मो तो। वा नी देवाड़ी तो अबे देवाड़ दांगा बस, तब का हाका करी। अरे मु के हाका करी, मने क्यो ने रोटो खैले, जो यो के कि मु जर्सी देवाड़ो वे तो रोटो खाऊं, जंती हाका करी मु। वा, काले नवी जर्सी देवाड़ दांगा बस, अबे रोटो खैले जा।